أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, агакьнава варз Зулгьижжазан варз я. Зулгьижжазан варз, гьуьрметлубур, Аллагьза лагьанва кьуд багьа варцара кутазва, яни Мугьаррам, Ражаб, Зулкьаада, Зулгьижжа. Гьуьрметлубур, алимри лузва хьи, Зулгьижжазан эвелай башламишзава 10 йикъаз, абур лузва виридалай багьа йикъар лузва. Зулгьижжазан 10 йикъаз, яни чӀуд лагьай йикъ им Арафаз йикъ я, 10 лагьай йикъ им кьве суварикай еке суварин йикъ я, Къурбан суварар лугьузвач чна. Гьадин, гьуьрметлубур, и 10 йикъ хъсан я чазни жезвай кьадар сив хьиз, или жезвай кьадар хъсан маса ибадатар акъудиз. Сад лагьай мумкинвал авайбуруз муьжуьд къене ва чӀуд лагьай Арафаз къене суннатун муаккад я, сив хъийиз мумкинвал авайбуруз сив хъайитӀа хъсан я. ДалгьатӀа, гьуьрметлубур, вири имамар, вири абур лузва хьи, даже лузва, Рамазанза вацралай лузва, то есть Рамазанза вацралай чугъаниз къвезвай алимар лузва, багьа сив хъийиз варцариз им Мугьаррам варз лузва, Мугьаррамза вацралай лузва, Зулгьижжазан кӀукӀуьз лузва, итизвай 10 йикъан сив хъайитӀа, чӀуд йикъан, то есть сив хъайитӀа, им лузва, гьабурулайни хъсан я лузва. Гьадин, гьуьрметлубур, чаз мумкинвал аватӀа, чаз сив хъайитӀа Зулгьижжаза вацра, хасатан кӀукӀуьн муьжуьд къене, кӀукӀуьн чӀуд къене хъсан къалурзава. Чаз, къазаяр авайбуруз, гьакъикъатда абурун хиве, чпихъ возможность, яни мумкинвал, такьат аватӀа, беденза гьахьтин сагъламвал аватӀа, абурун и так хиве аваз я а къазаяр хъувуназ, чпел чан аламай кьадар, а къазаяр абуру чпин хиве ахкъудна кӀанзава. А къазаяр вуч я, гьуьрметлубур, суннат сив хъийизва Зулгьижжа вацран. Мадни эгер кӀвалахар алатӀа, четин ятӀа, кӀвалахиз килигна, кӀвалахдай хкуз жезвач, жи чаз чизва динда ахьтин хиве твазвай туш, чав талакьзавай шейэр жезватӀа, понедельник, четверг хъсан я, но, гьуьрметлубур, Арафаз къене сив хъайиз им, фикирна, мумкинвал авайбуру а йикъ ахъа тӀур хъсан я. Арафазан йикъ жезва, итизвай четвергзан йикъ. Яни гьи къвезвай хамис, гьи къвезвай четвергзан йикъ, жибурдаз гъайифан йикъ лугьузва, гьам Арафазан йикъ жезва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, имам Муслим гъизва, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة, Пайгъамбарзаз чизва лугьузва Арафа йикъан сив хъин, гьадан мана, метлеб, гьадан файда. قال, Пайгъамбар жаваб ганва: يكفر السنة الماضية والباقية. Гьам лугьузва, Арафа йикъаз лугьузва, сив хвенвай инсанзаз Аллагьза лугьузва, уьлуьквай сун, итизвай сун лугьузва, гунагьар багъишзава. Имам Рамализа, гьуьрметлубур, кьин кьазва, Арафа йикъаз сив хвена лугьузва, инсанза амарз къене хьанвай вичӀи чӀехи гунагьар Аллагьза багъишзава, тек са гьа гунагьрилай кьве лукӀран кьула хьанватӀа. Яни лукӀран Аллагьзан кьулавай гунагьар, гьуьрметлубур, Аллагьза абурулай гъил къачузва, яни Аллагьза абур багъишзава, а кьве чпин лукӀар кьула хьанвай чӀуру кӀвалахар, гьалал тунвай крар, абуруз, гьуьрметлубур, сифте сацив, сациз багъиш хъувун кӀанзава, ахпа абур Аллагьза багъишзава. Гьатуна, гьуьрметлубур, парабуруз мусурманзан рикӀ хана имас гунагьза акъвазуш ман, гунагьза акъвазуш, а на самом деле, гьуьрметлубур, чахъ еке даже гунагь акъатайтӀа, Аллагьзан регьим чӀехи я, Арафа йикъаз лугьузва сив хизай инсанза абур багъишзава кьве йисан гунагьар. Эгена чна чаз, жи нефсерин вилик чӀуру кӀвалахарнаватӀа, хванаватӀа, маса ихьтин цавунватӀа, ихьтин са маса кӀвалах абурун вирида кьушди акъатзавай кӀвалахар я, Аллагьза абур багъишзава. Амма мусурманзан рикӀ хана мусурманза багъишнавачтӀа, гьадан рикӀе гьа писвал аматӀа, Аллагьза гьам багъишзавач. То есть кьве йисан гунагьар багъишзаватӀа, ну, а мусурманзан вилик хьанвай гунагь, фикӀа лугьун, Аллагьза тазва гьадаз. Яни гьам багъишзаватӀа, Аллагьза багъишзава, ам багъишзаватӀа, гьуьрметлубур, эхир къиямат къуна ада гьадав гьалал къахцузва. Яни гьалал къахцузнани, гьада гьадаз хъул гузва, Аллагьза гьабурун кьула адетлувал тазва, яни гьадан хъсан кӀвалахар гьадахъ гузва. Гьатуна, гьуьрметлубур, пара чна сацивай мукьвал-мукьвал багъишламиш къачун кӀанзавайди я. Мумкин, инсанза вообще няц са маса инсанвал са ихтилат я, а мумкин са масад вичик зун. Гьахьтин моментар жезвач пара чӀавуз, гьатуна жуьмядин къене, сувар къене, ила гьакӀ стха закай инжикли хьанватӀа багъишламиш ая, Аллагь патал, им чаз виридаз суннат я. Гьимана чаз эген аватӀа, чна куьгьуьл ханва, чна писвал авунвай инсанар, чна гьакъикъатда, багьа йикъариз килигна, Арафа йикъариз килигна, чна абурал, желательно, чаз суннат я, абурал багъишламиш къахцун, хотя чи нефсериз, чи къене авай хьтин рикӀин нахушвилериз са жуьре хьайитӀани, гьабуруз чна кьил гана, чна а кӀвалах авун кӀанзава. Гьадан, гьуьрметлубур, сив хуьник гьахьтин файда, гьахьтин амай аваз я, чаз чизва вири ибадатрихъ аваз определённо Аллагьза хиве кьунвай савабни. Яни ихьтин са кӀвалахни 10-лай башламишна 700 кьадар савабар гузва. Амма, гьуьрметлубур, сив хуьн ибадатдикай хабар кьуртӀа, чун килигайтӀа, Аллагьза лугьузва хьи, зи лукӀра, лугьузва, зун патал сив хуьз, лугьузва, ва заз чиз, лугьузва, адаз гьи кьадар гьадахъ саваб гузватӀа. То есть Аллагьза определённо са сив хуьнихъ и кьадар 10, 20, 30, 40, 100, 700 саваб эцигнавач. Яни Аллагьза вичиз тунва гьадан саваб. Гьадан, гьуьрметлубур, чаз хъсан я гьи алат, гьа суннат Зулгьижжазан сивер кьуниз. Ма четвергдиз мадни лугьузва, Арафазан югъ я, четвергдиз чаз гьакӀ ятӀани Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم суннатзахъ чаз чизва исна, яни понедельник, четверг Пайгъамбарза вичин уьмуьрза сивяриз акъуднава, амма Арафазан югъни четвергдиз хьанватӀа, жезватӀа, генани чаз хъсан я гьа къене сив хуьз. Къурбанд, гьуьрметлубур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Зулгьижжазан 10-лай югъ, яни Къурбанд суварин югъ, лугьузва, Аллагьзаз виридалай пара кӀанзавай кӀвалах, ибадатрикай хан йикъаз им я, лугьузва, къурбандар уткун. Яни суварин садалай къурбанддин юкъуз им чаз чизва виридалай пара Аллагьзаз кӀанзавай ибадат, им къурбанар уткун. Гьатун чахъ мумкинвал аватӀа, чазни уткун суннат я. Амма мумкинвал аватӀа, даже алимар ава, лугьузва хьи, мумкинвал аватӀа, важиб я уткун. Къурбанддин вичин шартӀар ава. Къурбанд садалай утказвай гьайван нукьсанар хьана кӀанзавач. Нукьсанар фикирдин бер, кьецӀи хьана кӀанзавач, икӀ чир жезвай жуьре, икӀ са кӀус ам ава, явно яхунз хьана кӀанзавач, гьуьрметлубур, крчар полностью акъатнаваз хьана кӀанзавач, тум полностью акъатнаваз хьана кӀанзавач, икӀ пара яхунз хьана кӀанзавач, яш хьана кӀанзава, гьуьрметлубур, йис вичӀи гьайванзан. Яни хиперан 1 йис хьанваз хьана кӀанзава, ава алимар, эгена 8 варз, 9 варз, 10 варз гафуна хьанватӀа гьайванзан, ну, ада дуьздаказ гьа йис хьанватӀа хьтин, ил гьадалай артух гузватӀа як, ам, лугьузва, жез, лугьузва. ЦӀегь утказватӀа, гьуьрметлубур, амма 2 йисанз хьана кӀанзава, жинга гьайван, мал, гьам 2 йисанз хьана кӀанзава, чахъин девеяр аватӀач, деве, абур 5 йис хьана кӀанзава. Гьуьрметлубур, вичӀи гьайван, цӀегь, хеб, има 1 йисанзлай къвезва, а чӀехи гьайванар, жингаяр, малар, девяр, ибур ирид касанлай къвезва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, эгер чуьз хкиз кӀан хьайитӀа вуч уткваз, чуьз хъсан, лугьузва, гьар инсанзлай са гьайван уткватӀа, яни инсанза мумкинвал аватӀа, къацун мал ирид касанлай уткун ва вичин хизандилай гьардалай са хеб уткватӀа, гьам хъсан къалурзава. Амма ирид касанлай къвезва, чаз чизва, деве, жунга. Ну, инсанри барабар жузазва деве или еке гьайван уткваз, а чӀавуз фикӀ авазва. А чӀавуз, гьуьрметлубур, утквазва са касдин ниятна, са касдин ниятзава, ада ферзан ва суннатзан, эхир са касдин къурбандзан ниятна утквазва, ахпа як квазва ирид чкадиз. Ирид чкадиз пайна, гьуьрметлубур, ахпа гьарда вичин пайиниз акъатзаваз къахцузва, гьайван къачун кьулухъ, са ниятна утквай кьулухъ ирид чкадиз пайна, и гьарда вичин якӀиз, вичин ниятдиз килигна, гьа жуьре квазва. Мумкин садбура суннат лугьун, мумкин садбура ферз лугьун. Гьарда вичин ниятдиз килигна, гьа къурбанд квазва. Эгер ферз лагьанватӀа, гьуьрметлубур, или незернаватӀа, инсанза квазва къурбанд, вири гана кӀанзава. Яни адаз са кӀусни ишлемишзавай а якӀукай ихтияр авач, са кӀусни. Эгер суннатзан ният авунватӀа са инсанзлай, а инсанза ам вичив распределять жезва вичин, адаз килигна. Вичиз кӀан хьайитӀа пуд чкадиз пайзава, са пай гургазва, са пай кесибриз гузва, са пай кӀвале тазва. Гьада ихтияр я. Вичиз кӀан хьайитӀа кьве чкадиз пайзава, са пай гургазва гьакӀна, са пай вири гузва. Или, гьуьрметлубур, вичиз кӀан хьайитӀа, мадни са кӀусар туна, са сувар къенез, мату вири кесибриз пайзава. Конечно, фин ада квайтӀани, гьа ада хъсан я. Амма, гьуьрметлубур, ниятдал рикӀел алудмир. Ният авунватӀа ферз, мадни сарахъ тикрарзава, амма вири пайна кӀанзава. Адан кьилер, кӀвачер, хамар, вири гана кӀанзава, хгузвай ихтияр ава, эгер пул определённый инсанриз или мискӀиндиз хгузватӀа. А так адан хамар, абурун пул хгана, гьаман жуваз ишлемишзавай ихтияр авач. Маса инсанзазни тепширмишзавай ихтияр ава, эгер жув патахъ галатӀа, жував ам утказ жезвачтӀа, жував са масадаз лугьуз жезва, вичин гьам вакалат гузва, яни гьадаз уполномочиться ва, яни гьа инсанзлай къурбанд уткан имана ихтияр ава. Мадузни, гьуьрметлубур, эгер инсан рагьметдиз фенватӀа, пара жезва гьа суални, адалай хъийизвай ихтияр авани лугьузва. Эгер инсанза рекьизвай вилик кумаз вичи веси тунватӀа вичин авладриз, что вич рагьметдиз фена, вичи къурбанд уткан патал, а чӀавуз ихтияр ава, эгер инсанза са куьтни авунвачтӀа, адал ихтияр авач, адал къурбанд утказ. Мадни, гьуьрметлубур, четвергзан хиш акӀан чаз суннат я такбирар гъин, четвергзан, яни Арафазан йикъан магъриб кьудлай капӀуналай чаз суннат я такбирар гъин, дуьз 13-лай йикъан Зулгьижжазан, 13-лай йикъан, пудлай капӀуна кьадар, яни рагъдан капӀуна кьадар. Гьуьрметлубур, чаз ихтияр ава сувар йикъиз, и галай айяму ташрикъ лугьузва, пуд йикъиз гьайван утказ. Дуьз 13-лай Зулгьижжазан рагъ акӀурзаз, яни хишин азан гурзаз инсанриз ихтияр ава, гьуьрметлубур, къурбандар утказ. Дуьз хишин азан гурзаз. Жуьмядин йикъ гьатзава суварин йикъ, этизвай жуьмядин йикъ, има суварин йикъ жезва. Гьадан чна суварин капӀ са кӀус фаз ийизва, суварин капӀ. Аллагьди гайитӀа, 7 зурай чун башламишзава кӀватӀ жез, 7-даз чна уже, иншаллагь, сятдин 7-даз этизвай жуьмядин суварин капӀзава. Гьатта патахъ хтизвайбур эгена сувар кьуна, абур патахъ хтизвани, абур итагь гахгазаш Махачкъалара, ара. Амма абурузла хабар кьазва, абуруз мукьва-кьилийриз хабар гун хъсан я, что сятдин 7-даз экуьнин капӀ жезва. Экуьнин капӀунизни, гьуьрметлубур, жуьмядиз вуч суннат ятӀа, гьа шейэр суннат я: беден чуьхуьн, кикер атун, авай цӀийи палтарар лукӀун, авачтӀа михьи аяр палтарар лукӀун, им адан суннат я чаз, гьуьрметлубур, суварин кпӀуназ атун са шейни дадмиш тавуна, яни са шейни тӀуьн тавун чаз атун суннат я, гьаман гьикмат гьам я хьи, капӀ накьвализ хъфена къурбанзан якӀукай са кӀус дадмишин. Наоборот, Рамазан сувара чаз суннат я кпӀуназ тирла эхир са ширин шей дадмишин, а къурбан сувара, гьуьрметлубур, чаз, наоборот, суннат я са шейни сивик кьун тавун атана кпӀуназ, ахпа хъфена къурбанзан якӀукай дадмишин или гьазур хьанвачтӀа са мас шей тӀуьн. Мадни, гьуьрметлубур, къурбанд утказай чӀавуз, нелай утказватӀа, садлаз, итимри чна утказвай чаз чпи суннат я чпелай уткун, чна масадлай утказватӀа, гьабур гьа патай хьун хъсан я. И ахьтин са зур жибур ийизвай амалар аватӀаш, жегьилизан къацун гьадак иви кхьизва, са вуч ятӀани ийизва, абур аватӀаш, гьакӀ гьадан тӀвар кьуна, бисмиллагь, Аллагьу акбар лагьана, утказай чӀавуз гьа инсан анал квайди хъсан я. Иншаллагь, гьар лугьузва вичин уткунвай къурбанд лугьузва, Къияматдин къуьн, Пайгъамбарди гьадисда, саллаллагьу алейгьи ва саллам, этизвай лугьузва, вири лугьузва гьадан кӀвачер, хамар, чӀарар галаз, и гьар лугьузва са чуьнуьгъ лугьузва, гьар са чӀинагъ лугьузва гьада уткунвай къурбанддихъ Аллагьди гунагьар бахшзава. Мадни Пайгъамбар, саллаллагьу алейгьи ва саллам, веси авунва, чуьне жаза адар лугьузва, жаза адар лугьузва къурбанддихъ хъсан гьайванар утукай лугьузва. Яни чаз, гьуьрметлубур, Аллагь патал гьа ийизвай къурбанд, эгер чахъ мумкинвал аватӀа, са ужуз, са ихьтин ийизвай, жаза адар ихьтин жуван хьайила хъсандаказ гъилер, куьк, ахьтин са авуна гайитӀа хъсан я. Къурбанддихъ утказ лугьуз, гьуьрметлубур, рагъ акъатна. Къуръанда аят ава: «فصل لربك وانحر». Сифте капӀ ая лугьузва, ахпа лугьузва, чуьне къурбанддихъ утукай лугьузва. Гьадан, гьуьрметлубур, капӀ са кӀус геж жезватӀани, рагъ фаз акъатзаватӀани, ну чна чаз суннат я, иншаллагь, сифте капӀ авуна, ахпа хъфена къурбанд утказ. Рагъ такьатнаваз утказай ихтияр авач. Вассаламу алейкум ва рахматуллагь.